द्वैत पेन मंतायो, तान मराट भक्ति कियाना, भक्ति तगन शक्ति मनंता, इद गिरी संदर्भंगा वेहसेर मंतन मीकुन। बारी इतेके, नेंड मावा कुटुंबकु, नेंड मावा गोंडवाना समाज नगा, मावुर कांडीर, मावा पेकिनु, नेंड उंदी चोकोट सरी ताकना, नेंड उंदी चोकोट विचार वायना, इद इतेके खच्चितंगा उंदी भक्ति मार्गम नेने, आध्यात्मिक मार्गम नेने, मावुर कांडीरकु उंदी चोकोटना विचारधारा वांता। नेंड कांडीरुन पोरचंगा, पेंदा आशीर्वादने, पेंदा भक्ति किसेरेने, नीवा मेहनत की, रायताड़ जंगुबाई मीक खच्चितंगा डोपमेन जावा सीवा नेट के वेरी बदगेर मंदा ते शक्ति माता रायताड़ जंगुबाई आंद। माक विद्या बुद्धि वायना ते गिरे सरस्वती माताल इंतट, सरस्वती माताल गिरे जंगुबाई आंद माक। अनी लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, संग पदम मंदार ते, संग जीवन जंगुबाई आंद मावा समाज नगा। काबट्टी खच्चितंगा नगा गुरुजी वेहतोर। राकुनु, राकुनु काड़े पच्चर मंतंगे। बारी खच्चितंगा नावा पेंदना भक्ति कियाना, बोन समाजने वरु खच्चितंगा भक्ति कियाना, बारी गोष्टी वेहसेके मंतोन इतेके, उड़ाड़ दादली, ज्ञान, सोना गोष्टी। नेंड मुस्लिम समाज नगा, मस्जिद नगा सोतेके ऊरु ऊरु समदिर चेसिकुन, ऊर अल्लाह इनवल उंदी 10 निमिषाल सरे 5 निमिषालना काम, मल्ला बाकी तो मीवुर कांडीर बहन ताकना, मीवुर कांडीर बहन वागे मायना, मीवुर कांडीर बहन काम तुमना, डगुरन बहन माने मायना, बाबन बाबा इनना, बयन बये इनना, डगुर मायन मान सियाना। इनवली गोष्टी पूरा समाजना वेहसेके मंतेर, प्रति समाजना वेहसेके मंतेर। नेंड वरो डगुर मायनानु, ऊरु कांडीर मान मर्यादा सीसे मंतेर। नेंड सेलाड़ तक्का नावा स्टैंड नगा मंतेर ओरकुन करे नावा जय सेवा, इगटोर पाटलान, महाजन, देवारीन, भट्यान, ऊरकु जय सेवा। नेंड वायमड़ तगदा बतल इंदेर। अच्छा नी। मावा सगल समाजना पतलोई पेन मंता, नीवा समदो सूड़ कीसी। पवो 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 पेनकुनु पूजा नगा पाठ समदो कीसी कुन समदो की करते। इंका ओन बाबल इंजेर, ओन वेहनेके रोतोर बाबल। बतालो नेंड, नेंड महान जंगो बाई रोतरन वांता। नगा मांगर चार वेहता। बगा गिरे वासी मनंता। तान मराट हेर कीती इतेके। मराट हिकती भक्ति शक्ति मंदा बिगर मा बताई सिले मावा पेन। पेन बगा मंता? नेंड मागा नेम मत का पेन। सिले ते सिले, मराट बाईकु नेंड पूस महिना लन तोता। मावा इतेन बड़ा डगुर पेन ना माने आता वाता ये करुम आमुसुन आता ये लन तोतेके। सिरोंद महिने ना पीवल मंता। नेमने मराट मंदाना, माड़सुर रोंडु, बाईकु रोंड अच कियाना। अने मराट गिरे, अदु पाटिंचना मराट गिरे, अगा दिवने रुसमा, मुला तेरा संजे, अंगुड़ी आस्था आयमा, पेंदुन हेतु कीमा, बाई, सूड़ा मेना, नीकुनु, दिवने रुसेर मंतोर रोजी पेनु, रोने मंता मागा पेन, पेन बगान सिले, रोने मंता। पेनु, पेन मने बतलो, जंगो बाई रायताड़, मेले तो पेन मने, सूड़ेके तगा दिसो लायो, पीके तगा सापने माया लायो। लोकुर बतल इंतेर, अगेन दो रायताड़ ना धार्मिक धात नहीं जा भाई लोकुर हंतेर, बते हंचेर लगे, रचन शांत मन का पेन। मराट इतेके इद दीक्षा पीसेर मंताट, दीक्षा पीवल गिरे, मावा मुंचो कोन्ना काम, नेंड अड़ात रोपो, मीवुर धामा ननगर मनने, तेरा अड़ात रोपो बाई पेन मंता ने, उंडे कोना पड़ी तगने ना, भाई आनंद गोटे दो, नेंड मराट, पेन बगान सिले भाई, बाबन गन पेन मंता, जवान जवान कांडीर, दायाना, अनी बगा दायाना, गुड़ी अम्मो ढिका के दायाना, बरकना पेंदो। डप, नंजा तो डप, मैंने चिंता नहीं कर डपो। भरपूर दिन पेंदी। इनाना म्हणजे भरपूर चिंता दो। बगान सिले, मागान मंता पेन। त्रिभय आकाश मावर मामलेरा। कदी बू भूले मायवा जन्मदाता बइये बाबलरा, कदी भूले मायवा जन्मदाता बइये बाबलरा। नव महीनन पेटित इरसी बइये जन्म सीतरा, दुख बचले भोगे मासर हरिद पाल उतरा। दुख बचले भोगे मासर हरिद पाल उतरा। भारत के भैया, दुख बचले भोगे माते के हरिद पाल उतरा। दुख बचले भोगे माते हरिद पाल उतरा। नीव जन्म तून सितुर साल मंतरा। नीव जन्म तून सितुर साल मंतरा। कदी भूले माय मा जन्मदाता बइये बाबनरा। कदी भूले माय मा जन्मदाता बइये बाबनरा। सेटते उपू सीसी बाबल लाड़ प्यार की तरे। निम तलता देश लइन वगनी के ये सी तोरे। बचन प्रेम ते बाबा, उनका नीकु परलिंगु बाबा न सेवा। प्यादी तेल तांगे पिलकु ने लिंगाले, सुंदरम संगत वादा वरवा जोड़ी की सिखता कद्दये तोरे लिंगाले। भत्ता सोबते मादने गावा, पांडी कुपर लिंगु बाबा न सेवा। उनके बेबम अंतरा, कदी भूले माय मा जन्मदाता बइये बाबनरा, कदी भूले माय मा जन्मदाता बइये बाबनरा। जग दुनिया मिलते किरपेल बगन सेलेरा, नीरोन पेन के मंतंग निगवारी करे मायरा। भारत के चौदह मेट नगर गोंदियन पेरडी मेट न संदिते। बिदमाया कोटि परम धोलिते बयवा जंगोनी में। बिदमाया कोटि परम धोलिते। दंडो से, दंडो से, दंडो से, बेली के दंडो से। दंडो से, दंडो से, दंडो से, बेली के दंडो से। येरु येरु तोद दन्न नीवु नडे, सोने तना हाले बता सोबते, आदि मूल शक्ति हो तारी बये, मा पाप दात नरवानी निमेय बये, निमेय बये। चौदह मेट नगर गोंदियन पेरडी मेट न संदिते। बिदमाया कोटि परम धोलिते दयवा जंगुनी में। बिदमाया कोटि परम धोलिते। Thank you, sir। नागर कने माता की जंगुबाई बतल इनवल। पहांदी पारी कुपार लिंगो बगा मंतोर तो काचरगढ़। ते काचरगढ़ इनवल अग्गे बते वेले लक्ष्य 500 किलोमीटर मंता। अगा सोतेके मावोर पहांदी पारी कुपार लिंगो बगा मतोर इनवल गरे थोड़ा सा माकु अनुभव आता असकेने जय सेवा, जय सेवा इनवल वोट करी की तो। सिर्फ मोदलु वातावरण मायना लांग वाले। ये बता जय सेवा इंतो? ये बता खरे मन? अरे, बता मन इंजेरे माव मोटे परिश्रम है। इंजेरे, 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 अचुर बारी, वीर जंगुबाई दीक्षा वाली रे, माकु नित्य जय सेवा बताएंगे। समझे ना?